Juju bekkunore. Assam rajyot Karbi Anglong, Hailakandi, Karimganj, bordhomane jenore Sribhumi district hon, sidu agonde Chakmaun, tara jagani tara nangot guribatte 2018 tun dhuri sroddheyo Prabhal Bhante poramorsoi tara lega legi suru gocchon. 22 tarik December 2025, Assam sorkare Sibesora post office, Chankhira police station, Patharkandi, district Karimganj, bordhomane Sribhumi district hon Assam o idu. Se adamot agonde Chakmaunore Assam sorkaro toppettun tara jagani tara nangot guri dibatte hille Assam sorkare hoyekko staff di padeye jagani mabibatte. Siyen lonei loi tara hille ekkan sigon video padeyon, ejo sei salen. Iyan mane, iyan olode Khudiro murobo, ar amar jagani abinun icchon. Jagani mabidi icchon, mone olode Gautam Chakma Sibesorattun. Jibe olode Kolkolighat, thana ole Patharkandi. Iye olode Sribhumi. Iyegun abinun ene jagani mabodon. Ei, iye. Ecche hoi tarik de? Ecche olode 22 tarik. Ecche olode 22 tarik. 22 tarik. 22 na 23? Ei ye, se paror. Ekkuni jagani mabi mabi jer ami nibili. Iyan ole te iye bekkune ekkuno mabi. Sibesora Changma adam. Ene jan da, ene photo ene gelo. হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা ঠিক আছে। মন্দির টিলা তার এখানে লোক লাগাই দিলে হয়ে যাবো। Ibe olode Khudiro murobo. Ei Buddho murtibo agede jagagan. Te umle undi ma belonge ama adamo jagani. Kono last polongedi Khudiro murobot. Eda age ama bhante. এই যে মন্দির, ama bhantebo age. মূর্তি বানিয়ে এই যে এই মন্দির মুরত সব এই যে কমপ্লিট হলো মাত্র সব। Iye olode Khudiro. Te amar iye, tomar iye, iye hudu? GB, GB Kolkoli. Te thana olode Patharkandi, o. Te iye olode tomar Sribhumi. District-o Sribhumi. Tumi hi gorotte? Ei ami iyot amar mondiror, ei jagagani amar mababor ecche. Ei hi jaga ibe? Sare age, abi sare age. Hi jaga ibe? Mondir ole mondirotte. Oi. Mondiro jaga iyeni. Toma adamor nangan hi? Ama adamor nangan olode Sibesora Chakma Bosti. Sibesora Chakma Bosti. Iye, tomar iye. Mondir nam hi? Mondiro nam. GB, GB Kolkoli. GB Kolkoli. Te thana olode Patharkandi. Patharkandi. Office olode? Te iye olode tomar Sribhumi. District. District olode Sribhumi. Te hitte eccho de ene? Oi patta. Patta lenot. Pattatte. Sorkari bhabe iye dedonne, o? Mane sorkari bhabe, sorkari tun ecche ne? Ecche, ecche mababor. Adamor nangan hi de? Adamor nangan ole Sibesora Chakma Bosti. Gua. Kol, iye, hi? Hon iye? O, mane iye district olode Sribhumi district, a? Te iye, thana ole Patharkandi, GB Kolkoli. Kolkoli. Te tuiyo ecchochi? Oi, mabibotte ecchi ami, oi, taro loge ecchi goi, Kanku loge ecchi goi. Pata dibo hoini, kene sorkar bade pata dibotte mabibotte. Ei bi mondiro muro ai. Hoi, te tui hitte ecchoi? Mui, ami loge emne mondir murot mabibotte ecchi, kono idu Buddho murti agi de lungi, kono sej oye. Sej oye, oh. Te iyen oi kutiro, Kutiro. Kutiro naman hi de tomar? Moitri Niketon. Moitri Niketon Meditation Center. Center. Kolkolighat. Kolkolighat. তা সারাটা সিঙ্গেল তুলি, সারাটা। হ্যাঁ, এইটা, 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 এইটা। সিঙ্গেল, সিঙ্গেল। ঠিক আছে না? লাইন, লাইন, লাইন। তা একটা উঠবা সিঙ্গেল। Single, single, single. Single to. Gome re to. Single. হ্যাঁ, তুমি মার। এখন আমার একটা প্রশ্ন থেকে যাচ্ছে। হ্যাঁ, বলো তো। এটা কি জানেন? আপনি তো এখানে বলছেন এগুলো অনলাইনের মধ্যে ইয়া করছেন। জায়গাগুলো ম্যাপে নিচ্ছেন। হ্যাঁ। তো এখন যদি আমি বলি যে এখন আমার এই জায়গাটা কত বিঘা? এটা আপনি কি বলতে পারবেন? হ্যাঁ? বলতে পারবেন? এখন এই জায়গাটা যে আমার জায়গা, তো এটা আপনি কিভাবে শনাক্ত করবেন? এই আমি আপনাকে আইডি দিলাম। সাপোজ, না, এই জায়গাটা, হ্যাঁ। এখন শুনুন, এই জায়গাটা যে আপনার, ওটা আমি বলতে পারবো না। ওটা আপনাদেরকে বলতে লাগবে যে, হ্যাঁ, আমার সীমানা এই জায়গা, এই জায়গাটা আমার হয়। আমার নামে, বুঝছেন? এখন এটা আপনি যখন ম্যাপে নিয়েছেন, একদম ম্যাপে নেওয়ার আগে জায়গাটার নামটা লিখে, তখন ওখানে দাগ খতিয়ান, মানে কত নম্বরের মধ্যে দিয়ে এই জায়গাটা এতটুকু পাইছি, এটা তো ইয়ে করা হয়েছে। এখন তো আপনারা শুধু জায়গাটা ম্যাপে নিচ্ছেন, এখন জায়গাটা ম্যাপে নেওয়ার পর এখন বলছেন যে আপনি আমাদের নাম, ইয়া, আইডি নেবেন, নেওয়ার পর এগুলো ওখানে পাঠিয়ে দেবেন। ওরা আমার দাগের জায়গাগুলো যে আমি পাইছি, সে নিশ্চয়তা এখন আর নেই। আছে, আছে, আমি দেখাই। হ্যালো। ওটা আমি দেখেছি। না, দেখি আপনি কি করেন। বুঝছেন? তো আপনার ওই জায়গাটা তো আপনার শনাক্ত করতে লাগে, তো? হ্যাঁ, কেমনে শনাক্ত করতে লাগে?